Ялгат, шумбратада. Ветеце пялькссть лемоц «Годы бед и страданий». И тя пяльксса азондови мокшэрзятнень пяк стака и пичефксу эряфснон колга. Расходились злые басурманы, чёрные душманы разъярились, зажирели гады, обнаглели, над эрзянами поиздевались крепко, над мокшанами, ой, измывались долго. И ушеды тя пялькссь тяфтама валста: Мастор, Мастор, ой да Масторава, ой, держательница Масторава, ой, где ходит Мастор, там и плачет, ой, где ходит Мастор, там горюет. И эрясь тя масторса стирь, лемоц Киля. Мазы, ёню, кядю. Весть тусь сон вири, а вели састь ногайхне, Киляньге кундазь и сявозь сонь казнекс ханти. Киля мярьгсь, што арай авакс ханти. И мзярда сась ханць, Киля мярьгсь, штоба ханть сембе ломаненза лисельхть, штоба синь лядольхть аньцек кафонест ханть мархта. «Пусть так будет, — Киля согласилась, — только пусть они уйдут отсюда, пусть одних оставят нас с тобою». С басурманом возлегла на ложе, Киля хана обняла так сильно, так к груди своей его прижала, что у хана старого все кости, как сухие палки, затрещали, как гнилые сучья, поломались. Хан три раза дёрнулся и умер. Глухо застонал он и скончался. Эста Киля фатязе ханть меченц и ушедсь шавондома душматнень эса. До зари врагов она рубила, до утра она секла душманов, потекла ручьями кровь поганых, затопила поле кровь неверных. Ворьгодевсь Киля душматнень эзда. Лама душман шавсь, но ворьгодевсь. Семь высоких дней, семь длинных ночек Киля шла, до дома добираясь. Но всё-таки сон куду ашезь пачкодь. Так она и не дошла до дома, так и не вернулась в край родимый. На берег реки Суры упала, и остановилось сердце Кили. Прась Киля и арась акша келунякс. Ётась весть ся малава од охотник и няезе тя шуфтонять. Синдсь тарадкя и тись карьзе. Карьзесь — тя скрипка. Вай, как морай цёрась! И ломаттне марясазь Киля стирть вайгяленц и авардихть. Но мокшэрзянь масторсь козя аф аньцек цёра богатырьса, но и стирь богатырьса. Ётась тага пинге, и мокшэрзянь масторса эвондась нинге фкя стирь богатырь Нарчатка. Нарчаткать ульсь алашац, кона маштсь корхтама. И весть тя алашась аф ярхцай, аф сими. «Мес?» — кизефнесы Нарчатка, а ся азозе, што марясыне душматнень самаснон. Нарчатка мярьгсь, што сонць лиси тюрема душматнень мархта. Слушайте слова мои, мокшане, волю мою слушайте, эрзяне. В диком поле мы Тагая встретим, разобьём да во поле Тагая. Уничтожим во широком поле, наточите-ка мечи, эрзяне, вы, мокшане, луки натяните. Я даю вам срок три дня, три ночи. На четвёртый день мы в поле выйдем, в поле выйдем и Тагая встретим. То есть Нарчатка кочказе народонц, а сонць мольсь инголе, народть инголе. Вага минь няйсаськ Нарчаткань. Вынула свой лук тугой Нарчатка, тетиву тугую натянула и стрелу пернатую пустила прямо в оскорбившего Тагая. И стрела попала ему в руку, разорвала прочную кольчугу. Кость его гнилую раздробила, и хвастливый хан упал на землю. Заорал он голосом истошным, приказал в шатёр нести быстрее, а своим сильнейшим самым слугам приказал поймать, схватить Нарчатку, привести к ногам своим живую. Ох и ламос Нарчатка тюрсь душматнень мархта. И мзярда шарьхкодсь, што сембе ломаненза ульсть шавфт, а душманда нинге ламоль, сон срхкась кис. Мольсь мокшэрзянь мастору лезксонкса, чтобы нинге кочкамс ломатть. Там за Мокшей, за родимой Мокшей, за широкой и привольной Мокшей мой народ живёт и ждёт Нарчатку. Подниму его, и гибель хану. Только плыть Саврасому всё хуже. Силу выложил Саврасый в битве, да на нём Нарчатка вся в доспехах, тянет медь на дно, железо тянет. Ослабел неистовый Саврасый, а до берега ещё далёко. Ох и широки просторы Мокши, ох и глубоки её глубины. Ох, не вышла на берег Нарчатка, в тёмном омуте она осталась. То есть Нарчаткась ваясь. И тага ётасть кизот, шит, вет, и тага ломаттне кочкавсть марс, штоба кочкамс иля оцязор. Нужен нам один правитель, нужен нам один наставник, славный инязор эрзянский, добрый оцязор мокшанский, чтобы защищал от врагов. И тусть тага атятне вешендема, мокшэрзянь масторга вешендема од оцязор-инязор. И вот атятне мусть фкя цёра. Парень был как парень, крепкий малый, но в глазах его играло пламя. Лемоц ульсь сонь Симдян, ся цёрать. Цёрась мярьгсь, што оцязоркс-инязоркс сон кармай. Цебярь ульсь оцязоркс сон. Маштсь ломаттнень мархта корхнема, маштсь, шарьхкодезень нармоттнень кяльснон, шуфттнень кяльснон. И мокшэрзянь масторське лездсь теенза сембе тевсонза. И весть ногайхне арьсесть васькафтомс цёрать, кучсть теенза равжа ронга стирь. Вага тя равжа ронга стирсь. Из гнилого вражеского стана молодцу Симдяну да навстречу послана была краса-девица, и Симдян, увидев эту деву, задрожал всем телом от волнения, ослепительной красой сражённый. Парень никогда красы подобной ни во сне, ни наяву не видел. То есть Симдян юмафтозе эсь прянц. Мзярс Симдян кельгсесь тя равжа ронга стирть эса, сонь народонц эса шавсть душматтне. И тяса Симдянонь инкса сась сонь алашац. Няезе как Симдян эсь алашанц, и лядсь мялезонза, што сондеенза эряви молемс народонц аралама. Комотсь алашать лангс и тусь тюрема. И тага ушедсь тюрема душматтнень мархта. Пяк лама ульсь шавф мокшэрзянь ломаньда. Но Симдянонди тяса лездсь Масторавась. И сама родная Масторава засыпает их глаза песками, сбрасывает в дикую пучину мёртвые тела пришельцев злобных. И тя тюремаса Симдян всё-таки аралазе эсь мокшэрзянь масторонц. Тага ушедсть мокшэрзятне эряма павазуста. И пингонь ётазь шачсь масторса стирь, Кастуша. И тага стирсь ульсь богатырь. Сырхкась весть Нижняи базару алянц и тядянц мархта. Тусть синь, лама ши ардсть. Как няезе Кастуша Ока ляйть, эстокиге комотсь эшеляма. Тядянза-алянза эводсть. А сон уйсь тона беряку и лездсь нинге калонь кундайхненди. Калонь кундайхне макссть тенза оцю кал. Сяда тов тусть, ардыхть и пачкодсть Нижняи. А тоса, кода минь содасаськ, нинге сяда оцю ляй, Равсь. И тага стирсь комотсь эшеляма. Ашезь пеле уемс тяфтама вии ляйса. Пачкодсть синь базару, рамсесть мезе эряви и сырхкасть меки кис. Но ашесть кенере лисемс крепость потмоста, кенкшне, ортатне пякставсть, сяс мес ошть лангс, Нижняйть, врьгятсть душматтне. Илядсть синь тя ошу. Ошсь ламос кирдсь, но ашезь сатне ярхцамбяль, а сядонга пяк ашезь сатне симомбяль, сяс мес ведсь сембе ульсь ортатнень фтала. И вот Кастуша стирть сярядькстсь тядяц. И Кастуша сырхкась лисемс ортава, штоба таргамс ведь тядянцты. Веть сон лиссь ортава, марась ведь. А мзярда ушедсь сама меки, то душматтнень пинесна марязь, ушедсть увсема, сыргозсть душматтне, ласьксть стирть малас, ушедсть тюрема. Стирсь пяк ламос тюрсь каршезонза. Но эрьгац маштсь и ногайхне сонь шавозь. А мзярда няезь, кие мархтост тюрсь, што тя ульсь стирь, синь сяшкава эводсть, што стирсь тяшкава таза, а мезе корхтамс мокшэрзятнень аляснон, цёраснон колга. Если женщины у них такие, если женщины с такою силой, то какие же у них мужчины? И собрались поскорей душманы, басурманы, поспеша собрались, удалилися от стен высоких, испугавшиеся побежали, словно необузданная буря по пути развеяла их напрочь. Побежали вороги трусливо, трупы схоронить не удосужась. То есть синь мянь шавфснонга ашезь калма, тоза кадозь, сяшкава эводсть, кда ортатне панжевихть и лисихть тоста алятне. Народсь ёразе ни калмамс стирть. Но тяса лиссь фкя бабаня и сонь од цёрац, и бабанясь корхтай: «Мон тя стирть пчкафтса». Сявозь сонь вири, и бабанясь цёранц мархта стирть пчкафтозь. Цёрась и Кастуша няезь, што кельгихть фкя-фкянь, и синь рьвяясть. Бабанясь кенярдсь, што цёрац музе эсь кельгоманц, и кадозень синь вири эряма, а сонць тусь. И вот синь эряйхть, и весть Кастуша тусь колма шинди кудста. На 3 дня коварных, на 3 ночи уходила по делам Кастуша. А мзярда сон мрдась, сон ашезе му мирденц кудста. То есть кудсь бта кулофоль. И Кастуша тусь мирденц вешендема. Мзярс Кастуша вешендсь мирденц эса, но тяса хантть воинонза кундазь Кастушань и вятезь хантти. А хантть мялезонза тусь стирсь, и сон корхтай: «Не ищи ты, женщина, супруга, — вымолвил Кастуше он без злобы, — он лежит, скажу тебе, в могиле, что находится да среди поля, посреди широкого да поля, твой законный мною похоронен». И сон мярьгсь, што архт тяни вешентьк, коса сон. Сисем шит и сисем вет Кастуша вешендсь мирденц эса. И паксять кучкаса сон няйсь оцю шуфта. И к нему Кастуша повернула, и к нему Кастуша побежала. И тя как раз хантсь корхтай, што коса калмафтонь мирдцень, тоса тяни касы шуфта оцю, шары каль. Был тот шары каль таким красивым, что не мог во сне никак присниться. Стан у чары каль был стройным-стройным, высота его была прекрасна, словно бы у молодого парня, привлекающего дев красивых, будто он зовёт к себе красавиц и свои объятья предлагает, лишь одной даёт у сердца место изо всех, которые желают. И мзярда Кастуша шарьхкодсь, што тя сонь мирдец, сон прась тя шуфтть ваксс. Повалилась замертво Кастуша. Повалилась и эздонза шачсь лаймоня, то есть сон арась лаймокс. И ушедсь касома мирденц ваксса. Рядом с чары каль стоит бок о бок, к шары каль черёмуха прижалась, корни с ним переплетя навеки, ветви с ним переплетя навеки, обнялася всем на удивленье. Кастушань тядянза-алянза ушедсть вешендемонза стирьснон, тусть вешемонза. Ой, пойдём найдём свою Кастушу, ой, пойдём найдём её могилу. Тронулись Кипаня и Вельмяка в дальнюю тревожную дорогу. Пяк ламос синь якасть и музь тя кафта шуфттнень, содазь, што тя синь стирьсна и мирденц мархта. Как узнали, зарыдали горько, лицами к её припали веткам, листьями черёмуха им шепчет, о судьбе рассказывает горькой. То есть шуфттне тошкасезь эсь сяпи эряфснон. И тяфта аделавсь ветеце пялькссь.